Oma Ladewig. Hüüt heff ik in't Blatt en Interview op Hoochdüütsch leest un müss dorbi foorts an mien Oma Ladewig denken. Bi Oma un Opa Ladewig in Niemünster hebbt mien Süster un ik in uns Schooltiet elk een Johr uns Sommerferien verbröcht. Uns Öllern harrn jo de Gaarneree un den Blomenladen to bedrieven un nich veel Tiet för uns. Man uns Grootöllern harrn Tiet un hebbt düchtig wat mit uns ünnernahmen un uns böös verwöhnt. Oma Ladewig harr en Saak an sik, de wi as Kinner kuum verstunnen un wo wi uns domals al böös över wunnert hebbt. Oma weer egens heel torüchhollern, still un bescheden un, dor besinn ik mi düütlich op, dröög jümmers bloots swatte Kledaasch. Man Oma swöör op Lüttenborger. So lang as ik mi dor op besinnen kann, hett Oma elk een Morgen en Veertelglas Lüttenborger drunken. Schieren Kööm op nüchtern Magen un denn ok noch warm. Oma is över 90 Johr oolt worrn. Man opholen hett se dormit eerst, as se in de letzten Levensjohren Vergeten an'n Kopp kreeg un woll de Buddel nich mehr funnen hett. Man nu to dat Befragen in't Narichtenblatt. Dor hett en Fru ut Grove ehren 100. Adebarsdag begahn un wöör von de Reportersche fraagt, wat woll de Grund weer, dat se bi beste Wohlergahn dat Öller von 100 Johren to faten kregen harr. De Reportersche harr dat liek so daalschreven, wat se to Anter kregen harr: Nu, beste Fru, wenn dat mit'n Gang na Tante Meier nich so recht klappen deit, denn drink ik 'n Beer. Mag ik nix eten un heff keen Aptiet, denn gönn ik mi mal 'n Glas Knallkööm. Is de Blootdruck leeg, so drink ik Rootwien. Heff ik mal to veel un to fett eten, hett mi jümmers 'n kloren Kööm holpen. Harr ik in'n Winter mal kole Fööt, Hoosten un de Nees fung an to lopen, denn geev dat Flederbeersaft mit en olligen Sluck Rum dor binnen. Sü, un dor bün ik 100 Johr bi oolt worrn. Wannehr drinkt Se denn Water?, weer de letzte Fraag. Toi, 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 so krank bün ik in mien Leevdag noch nich west.